Akka d ttehad d yid-s wass-agi lakk yid-m Tanina Makit, rfiqt-iw Tiziri Meḥyut akken tennumem, nettat i yewwin kra n wussan n usteɛfu imuras ibaḥen i s-nessaram i Tiziri, wa tt-nebdu Tanina s usmekti wis 38 n tefsut imaziɣen. Azul a Murad, azul s inebgawen-ik, wazul i wid akk d tid i ɣ-d-ittwalin. Ihi, akken i d-tenniḍ, ad tt-nebdu s usmekti wis 38 n tefsut imaziɣen, anda aṭas n leqdic i d-illan beddema i ttiɛad-agi, ama s temzikniwin neɣ s yisaragen akk d tikliwin. Am yal tikkelt, akken i yella lḥal, d inelmaden n tesdawit n Bgayet i tenna Katia Badawi. D asmekti wis 38 ɣef tedyanin n tefsut imaziɣen. D asmekti i d-yuɣalen ilmend usuter deg iswiyen nniḍen, mbeɛd mi anaḍaḥ d umennuɣ iseggasen iɛeddan ur d-iffiɣ ara s ifassen ilmawen, imi tutlayt n tmaziɣt tuɣal d tutlayt taɣelnawt tunṣibt, yennayer d lɛid aɣelnaw unṣib. Ass-a, ma yella ad d-nesmekti tadyanin yeṭran deg 80, tamezwarut ara d-nmekti, ad d-nmekti wid akk yemmuten ɣef tmaziɣt-a, wid akk yettwaṭṭfen ɣer lḥebs. Wid ur neẓra ara deg les années 70 anida, le fait de dire azul, ma tenniḍ-d azul, zemren ad k-ḥebsen, zemren ad k-semmin anti-révolutionnaire, réactionnaire, wa d-tafeḍ iman-ik kra n wussan akkenni, nqeddec akkenni deg les années 70, tama la fac centrale, nekcem ar leqhawi-nni, le fait de dire azul à haute voix, ad k-semmin ayen i d-nniɣ akka, i wakken ad d-iniɣ belli c'est des grands acquis. I wakken ad d-iniɣ belli tamaziɣt, le fait tuɣal national, tuɣal officiel, national et officiel, c'est un grand acquis. Iswiyen-agi i d-ittuɛegnen, wi d-ibanen ass-agi deg wannar i yeɛnan amezruy d tnaṣlit d tutlayt n tmaziɣt, d ayen i yesferḥen merra Izzayriyen. Wass-agi, ssuturen i wakken ad tennerni tutlayt-agi n tmaziɣt, wa d-yili uselmed-ines di yakk iɣerbazen n tmurt-nneɣ. Iẓak yellan, amennuɣ mazal yettkemmil, u ilaq ad neḥṣu belli attagi d ddunit, attagi d ddunit, yal tiɣilt tettraǧu tiɣilt nnaḍen, meɛna ilaq tiɣaltin ad tent-nqabel s wudem lɛali. D lawan anda at tussna ad ilin ar zdat. Les scientifiques, les linguistes, les sociolinguistes, ilaq ad ilin ar zdat, meɛna ur ilaq ara ad nettu yiwet n taluft. Les rapports de force mačči d at tussna i d-yettawin. D le politique ilaq ad yessel i wat tussna d acu i d-nnan. Akka ihi, ɛeddan iseggasen inaḍaḥ ɣef tmaziɣt, wi d-iwwin aṭas n yiswiyen i d-ittuɛegnen. Wanaḍaḥ mazal ad ikemmel ilmend dima usnerni n tutlayt-agi n tmaziɣt, wa teṭṭef amḍiq tuklal. Wa neqqim dima di Bgayet, anda dɣa beddema usmekti wis 38 n tefsut imaziɣen, tella-d yiwet n temlilit taɣelnawt umuqel di tḥawact n 24 iseggasen n uselmed n tutlayt n tmaziɣt. Tawriqt beddema sɣur Hwari Ɛzuz. 24 iseggasen i iɛeddan ɣef uselmed n tutlayt n tmaziɣt deg waṭas iɣerbazen n tmurt. U d asurif meqqren yettaẓen cwiṭ cwiṭ segmi tuɣal d tutlayt tunṣibt taɣelnawt deg tmendawt n Lezzayer. Labeɛda yella-d uselmed-ines ass-a di kra n lakulat n 38 n twilayin n tmurt. U tayi d timlilit deg i ttekkan aṭas imnadiyen, imaswaḍen d iselmaden di tutlayt tayemmat. Ar qabel ilaq ad taweḍ ar 48 n lwilayat. Wagi d leɛzima-nneɣ. Aql-aɣ deg unnar, neẓra aseggas-agi 10 lwilayat deg wayeg ulac tamaziɣt. Ilaq ad neg ttawilat si tura, wakken ar qabel deg ukcum n lakul ar qabel di 10 lwilayat-agi tili tmaziɣt. Donc ad nini ddula tefka-d ttawilat, awellih aserti, leɛzima n ddula tella, Mass Ɛebdelaziz Bouteflika yefka-d awellih si anejmuɛ n ineɣlafen n 27 décembre, anda ilaq s lɛeǧlan ad nesbedd la loi organique-agi, taseqqamut-agi tussnant, u akter n wannect-a ad tennerni tutlayt n tmaziɣt. Mačči kan deg uḥric n lakul, di yal aḥric. Timlilit tamezwarut terfed aṭas n yisaragen d tɣawsiwin, taḥawact n tɣuri, d wamek i d-yewwi lḥal ad yili uɛawed n tmuɣli ɣef uselmed. Ayen yerzan iferdisen i d-yezzin i tutlayt, labeɛda azal n 350 alef inelmaden i yeɣɣaren tamaziɣt s umata, maca leḥsab n wid i yesɣarayen ur iɛedda ara leḥsab n 2757 iselmaden. Ma nwala leḥsab n wid i d-yeffɣen yakan deg tseddawiyin yugar s waṭas. Ticcḍiwin i yellan acḥal aya, ass-a rsent-d ar wennar n useqdec, anda tameslayt ad t-newwi-t-id ɣef wamek i yella Ilaq ad yili uselmed n tmaziɣt. Ass-a tura deg Ǧelfa neɣ deg Belɛebbas ɣaren tamaziɣt, meɛna ɣaren tamaziɣt dans tutlayt tayemmat-nni s yidlisen-nni. Ilaq ad tili tmuɣli nniḍen ɣef uselmed n tmaziɣt. Timlilit d tin yetturaǧun ad tsali ass-a, membeɛd asqerdec i d-yellan deg yal tilufa icudden ama ɣer tjerrumt, taseftit, yak ula d asefruri n yimeslayen deg wuḍris. Yeḍra d acu-ten iwellihen s wara d-ffɣen wid ittekkan di temlilit-ayi n tmusni, imi ilaq ad neḥṣu d akken d iwellihen ara iruḥen srid ɣer weɣlif n usegmi n tmurt. Tuɣalin ɣer ccna u d ameslay ɣef unaẓur-nneɣ ameqqran Yidir, dɣa seg mi i yezuzen Lezzayer tamanaɣt, abrid-is qbala ɣer tmurt n Leqbayel, anda ara yexdem snat n tmeɣriwin di Bgayet yakk d Tizi Uzzu deg waggur n magu-agi i d-iteddun. Et on m'a donné des noms de villes, mais pas de dates. Alors, abrid amezwaru bdan din, nnan, on va faire les villes d'Algérie. Ben, on va finir par Tizi Ouzou et Bgayet. Enfin, tout compte fait, quand tu réfléchis, il vaut mieux commencer plutôt par ces villes. Parce que sinon, ça ne voudrait rien dire. Je suis de cette région. Le spectacle, non, il est codifié, donc il n'y a pas de souci là-dessus. Donc on va commencer par Tizi Ouzou d Bgayet, et puis aller vers Wehran, ismis akk les villes nniḍen, Qsenṭina, Tamanrasset, Ɣerdaya, je sais pas si c'est le sud. Voilà, mais on peut l'assimiler sud. Voilà, voilà. Et puis après, il y a Batna, il y a des contrées berbères quand même. Hḍerni-d fell-asen, mais ça, ça dépendra de ma santé aussi. Akka, s lfikra-nni i d-tenniḍ uqbel, kemmel, aẓet-d, la star sur scène, i keččini timeɣriwin-ayi inek neɣ wala la star sur scène, ama deg Lezzayer tamanaɣt, ama di Tizi Uzzu, ama di Bgayet, keččini tebɣiḍ neɣ d nutni kan, ur ak-teɛjib ara? Nnan-as déjà si lin i k-id-yefka lweqt yeɛni bac ad texdmeḍ s ccna. Ma teqqareḍ akka tenna-d tefḍeḍ cci. Akka tura ma ulac, di ussan zemreɣ ara xedmeɣ, uqbel ur zmireɣ ara. Yella deg wahil i k-iɣran, a beɛd tlata n remḍan, yella i d-iffɣen neɣ wala la star sur scène ma di Tizi? Akka i yi-d-nnan, mais mazal ur iṣeḥḥ yeɛni lḥaǧa ɣef ussan s ɛiba. Mazal tameɣra s sslam, ahat wid d tid iḥemmlen anaẓur, la star sur scène, s tegnit swayeg walan ma ad yili Yidir di Lezzayer, beɛda di tmurt n Leqbayel, kemmel tinna di tḥawact gdes. Am yal aseggas, tamurt-nneɣ tesfugul aggur n tgemmi seg 18 furar ar 18 magu. Anda tagnit tettunefk i usekfel ugerruj n tgemmi i tekseb tmurt-nneɣ. Di tazwara, ad ken-nawi arma d anẓul n tmurt akken ad nẓer yid-wen agerruj n imzad n Aheggar. Ma ldint-d tewwura-agi zdat-k, ḥṣu kan d aql-ak zdat n tegnit, s ara k-tefk lḥal i wakken ad tɣerqeḍ deg ugerruj n tgemmi ur nesɛi tilas n Aheggar. Talɣabsa d yiwet seg yigerrujen-agi i mazal tcennu s ccbaḥa n wansayen n Uheggar d uẓawan n tindi d icewwiqen-agi ḥlawen ibbaḥen ayen din. Ma كنا غنمشي كلا غمسة يد القاوينا نتاقين يد لنا سكر روعين تقول شي دابا تتنقو موسم شو الصين ترورين قالوا لنا يماس يماش غاون كما غسات يماس تاهقر نكني كلا غبسة وشتنا سلة ميري شلشاوينا انتني هاستان جلوان روعنا تنتقو Orga jil kulla nas mkin. Gre, meren kin nama sara kasan kan dama tende gas tende inter hava ya nar tahas sayana. Nita gas tgas tnizduban tadas nagi shirşan kewin. Maca di Talɣabsa mačči kan ala iḥiḥan d ccnawi, imi ula d ccbaḥa atta-ya di tessiɛad abeɛda s unamek-agi n ticraḍ. Yerna smignawa. Yama semken. Yama semken nakadi. Acaɣir. Acaɣir. Ṣṣura qutin din kan ta. Teẓra qufil la semken nakadi. Sal. Aca ẓar ad qqlen kan nagir. Tagad soks. Ṣṣura qudi. Tagad sama. Truya. Ini, nera rta itaqqal fel azal n medden kan maquillage wa tettegg kan nanna. هي فيها النساوين يخدموا إمزادات ويخدموا كل شيء، وفيها التقاليد نتاع التوارق. D wagi ihi i d axxam n imzad, i yeqqimen yebded s wansayen-ines i d-yecfan i waman berriken. Imi dagi, yal tasuta ad teǧǧ latar i tayeḍ. Seg idurar n uheggar ad nesrifeg ɣer idurar n Leqbayel srid ɣer taddart n Tanalt i d-izgan deg Imsuḥal taɣiwant Iferḥunen, anda ad nẓer tidwen agerruj n tgemmi n lejdud n Leqbayel di tḥawact-agi n Karima Ben Qasi. Taqbaylit d tigejdit ɣef yebna wexxam, ṣṣbeḥ tameddit argaz weṣṣi-t bac ad yeddu s lewqam. Anta taddart di tudrin n tmurt n Leqbayel deg ur d-nettaf axxam aqdim? U dagi, di taddart n Tnalt di teɣiwant Imsuḥal, ad naf axxam n Baba Ɛumar, d yiwen gar yixxamen iqburen deg iwalan tafat iɛeggalen n twacult-is d imezwura-ines. Yal tiɣmert deg ara tsekdeḍ, ad d-tafeḍ taɣawsa, u yal taɣawsa s wazal-is. Dagi nesɛa tazdart, yes-s i jemɛen irden. Sin dagi nesɛa taseddart, aqerdac, mussan, taḍuṭ. Wagi d aɛyar, yes-s ttɛeyyiren irden, yes-s ttqissin awren itu. Dagi, bon, nesɛa usawen tissirt n lqahwa, ṭṭbaq yettwaxdam s lḥelfa, taqruct. Tagi d tasebbalt, tagi d tasebbalt. Ɣer yidis-agi lqaɛa, nexdem, nesɛa dagi tisent paḍu, nesɛa aferṭeṭṭu, nesɛa dihinna izi-nni itezzin ɣef yizgaren. Di lḥiḍ akka ar tama-agi nesɛa aqjun, nesɛa aqerru, di lḥiḍ dagi d tameṭṭut, ar tama-ina nniḍen d argaz. Donc, argaz d asalas, tameṭṭut d ajgu alemmas. Donc, nutni i irefden axxam n Leqbayel. Tagi d lmeṣbaḥ. Wagi d aggur, itran, wagi d lmeṣbaḥ akk u snat mlayen. Ɣas ulamma d tudert ur nzad ara s cci d sɛaya, acu kan, iɛeggalen n twaculin n tudrin n Leqbayel fkan udem nniḍen i tudert-nsen. Ay suna tarwa, axxam d axxam-nwen. Ayya wa twalim leɛwayed-nneɣ. Nekkini ass-agi xedmeɣ aẓeṭṭa. Asmi ara nxemmem aẓeṭṭa, neqqar-as aẓeṭṭa n lmalaykat, xtiɣ tid timɛawnin ara yi-iɛawnen. Qeddmet, mreḥba yes-wen. Ahat, ahat, tarwa, tura nekkini rriɣ tuggi-agi bac ad heggiɣ lmakya i tid i yi-yettɛawanen, obligé, mačči win tewwiḍ ad kem-iɛiwen ad yekker kan akka les mains vides. Ṣafi ad xedmeɣ lmakya, ad teḍret. Win d-gar tewwurt ad yefḍer s ṣṣaḥa-s. D aqcic neɣ d argaz neɣ d tameṭṭut neɣ d taqcict, obligé xaṭer d imensi n lmalaykat. Akka i s-neqqar di leɛwayed n zik, ǧǧan-aɣ-t-id at zik ad fell-asen yeɛfu Ṛebbi. Nekni ur s-nserreḥ ara, mazal-aɣ di leɛwayed-nni. D izumal, d idles, d amezruy, tigi yewwi-d ɣef yal yiwen deg-neɣ i wakken ad nesseḥbiber fell-as, i wakken ur imeḥḥu ara later-nsen, u ad qqimen di ccfawa ɣef teɣzi n yiseggasen. Wa s-nekfu a Murad s ccbaḥa n tira d tsekla yakk d temlilit n Saɛid Saɛdi di lkafi littéraire n tmeẓri di Bgayet ɣef zzuǧ u nus, anda ara d-yemmeslay ɣef yedlis-ines aneggaru imi isemma Crif Xeddam, Le chemin du devoir. Akka, d ayen kfant. Akka, ay d-nniɣ s temlilit-agi, tura yuɣal d amyaru, mačči d aserti, a Mass Ɛli Lɛeskari, Saɛid Saɛdi di tama n tmeẓri, lkafi littéraire. Idles-agi, tama-agi, azekka n ssebt, wid iḥemmlen tira neɣ ungal-is Crif Xeddam, am wakken daɣen isalli i aɣ-d-iwwḍen leqdic ara d-yilin di tesdawit n Lmulud At Mɛemmer, yiwet n dduṛt neɣ sebɛa wussan, leqdic deg usmekti wis 38 n tsutti Imaziɣen, ayen din leqdic igerrzen ara d-yilin, lḥedd ama d isaragen abeɛda. Asarag ad d-ifk Ɛli Idflawen lakked Saɛid Cemmax ɣef tezlit tamḥadit neɣ la chanson engagée, sin akin sɛan snat n tuffɣiwin ɣer uẓekka n Lwennas Maɛtub lakked uẓekka n Lmulud At Mɛemmer. d yisaragen n tmezziwin nniḍen, nniɣ-d leqdic ara d-yilin di tesdawit n Lmulud At Mɛemmer di lwilaya n Tizi Uzzu, département neɣ agezdu n tutlayt n tmaziɣt. Sin akin ad salin ass n larebɛa i d-iteddun s yiwet n tmeɣra n ccna ɣef yilin sin inaẓuren Uleḥlu lakked Ɛli Idflawen. Akka d wagi d asalli aneggaru, asalli asihar g yidles n wass-agi n lǧemɛa.